بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم میانیو ٹاٹھو، آز کیٛاہ سا چھُ اَسہِ؟ کلاس 8th۔ کلاس کیٛاہ سا چھُ گوٚبرو؟ 8th۔ ڈیٹ کیٛاہ سا چھُ گوٚبرو؟ آز 16۔ سبجیکٹ چھُ کشمیری، کیونکہ اَسہِ چھِ لیسن پٔرمٕژ کۄکُر چھُ وَنان۔ تۄہہِ چھُو یہِ پتہ یہِ کۄکُر چھُ وَنان۔ تہٕ اَمِکۍ سوالن ہٕنٛدۍ جواب چھِ اَسہِ وٕنکیٚنَس لیکھٕنۍ۔ لہذا تُہۍ تھٲیزیو پوٗرٕ خیال اَتھ کُن کہِ انشاءاللہ خدا کرِ وتی کامیاب۔ سُلہِ صُبحٲے کیٛاہ چھُ کۄکُر لوٗکن وَنان؟ سمجھ چھُوا یِوان گوٚبرو؟ سُلہِ صُبحٲے کیٛاہ چھُ کۄکُر لوٗکن وَنان؟ جواب چھُ، سُلہِ صُبحٲے چھُ کۄکُر بانگ دِوان تہٕ لوٗکن ہُشار کران، پٔرِو نماز۔ ٹھیٖک چھا؟ روٗدوا خیال اوکُن؟ تہٕ لہذا یہِ تھٲیزیو تُہۍ ذہنس منٛز۔ دوٚیِم سوال، کۄکُر کِتھ پٲٹھۍ چھُ گژھان کورٮ۪ن وٲرِو سۭتۍ؟ وُچھ سا، ییٚمہِ وقتہٕ کٲنٛسہِ نۄشہِ کورِ کران چھِ خانٛدر، تَمہِ پتہٕ چھِ تَتھ دِوان کۄکر دیگا سۭتۍ۔ یہِ چھُ قۄدرتی کتھا۔ توے ونان چھِ، کۄکُر کِتھ پٲٹھۍ گژھان چھُ کورٮ۪ن وٲرِو سۭتۍ؟ کۄکُر چھُ دیگہِ منٛز کورٮ۪ن وٲرِو، وار تھٲوزیو نا یاد، کۄکُر چھُ دیگہِ منٛز کورٮ۪ن وٲرِو سۭتۍ یِوان دِنہٕ۔ سوال نمبر 3، کۄکُر کیٛازِ چھُ مٲلکن ژھاین تہٕ گرٛاین وُچھان؟ سوال نمبر 3 چھُ، کۄکُر کیٛازِ چھُ مٲلکن ژھاین تہٕ گرٛاین وُچھان گوٚبرو؟ اتھ تھٲیزیو پوٗرٕ خیال۔ جواب امیُک چھُ، تِکیٛازِ نفس تھوومُت چھُم خۄداین، خۄدا صٲبن، نفس تھوومُت چھُم خۄدا صٲبن، بہٕ پتھر پیمٕتۍ پھل پھٔلۍ کھٮ۪وان چھُس۔ یِمے سوال ترٛے چھِ یتھ لیسنہِ، تہٕ یہِ ٲس ریمیننگ لیسن۔ لہذا کٔرِتھ یِم تھٲیزیو پوٗرٕ پٲٹھۍ ذہنس منٛز لیکھِتھ، بیٚیہِ تھٲیزیو نوٹ بُکن بنٲیِتھ۔ اللہ تعالیٰ کٔرِو کامیاب۔